హాయ్ ఫ్రెండ్స్, మేము పెట్టే లేటెస్ట్ అప్‌డేట్స్ మీరు మిస్ కాకుండా చూడాలి అంటే సబ్స్క్రైబ్ చేసి పక్కనే ఉన్న బెల్ ఐకాన్ని క్లిక్ చేసి ఆల్ పై ట్యాప్ చేయండి ఫ్రెండ్స్. హాయ్ ఫ్రెండ్స్, సమ్దిర్క్ రామ్ రామ్. నేట వీడియో బతల్ ఇత్తేకే కైన్ మాస్టర్ తగ్గ లవ్ టెంప్లేట్ వీడియో బాన్ తయారు కియానా. ఫస్ట్ ప్లస్ తున్ పాసి 1:1 సెలెక్ట్ కిసి, ఇది ఫోన్ కైన్ మాస్టర్ డైరెక్ట్ ఫొటోస్ నగ్గ దాంత. ఫస్ట్ టెంప్లేట్ ఏతానా. టెంప్లేట్ ఏచి రైట్ పాసి మల్ల ఫస్ట్ న వాసి లేయర్ తా సంజి, మీడియా తా సంజి, ఫోటో బాగ మంత ఫోటో ఏతానా. ఫోటో ఉంది ఫోటో బద్గిరాయి, ఉంది ఫోటో ఏచి రైట్ పాసి మల్ల అదే ఫోటో సెలెక్ట్ కిసి, బుడు వాతేకే క్రాపింగ్ ఇంజె మంత, తాను ఎనేబుల్, మాస్క్ ఎనేబుల్ కిసి, షేప్స్ నగ్గ పాసి, సో ఇది గోయిలల్ పాసి, తాను కట్ కియానా. కట్ అయిన కట్ కిసి రైట్ పాసి మల్ల అదే ఫోటో సెలెక్ట్ కిసి బోర్డు హోమ్‌సి కరెక్ట్ సున్నా డబ్బ దగ మల్ల బోర్డు వాసి బ్లెండింగ్ న సంజి స్క్రీన్ అప్లై కిసి టిక్ మార్క్ పాసి మల్ల అదే ఫోటో సెలెక్ట్ కిసి లాస్ట్ ఏన డ్రాగ్ కియానా, బచ్చోరె అవసరం అచ్చోరె. డ్రాగ్ కిసి మల్ల రైట్ పాసి మల్ల ఫస్ట్ న వాసి లేయర్ తా సంజి, మీడియా తా సంజి, మీ ఫరల్ తయారు కిసి ఇరానా, ఫరల్ బాగ మంత ఫరల్ తా సంజి, ఫరల్ సెలెక్ట్ కిసి, జరా జూమ్ కిసి, సైడ్ అని ఇరానా, సైడ్ అనేసి, తేన్ లాస్ట్ ఏన డ్రాగ్ కియానా. కిసి రైట్ పాసి మల్ల ఫస్ట్ వాసి అదే ఫరల్ సెలెక్ట్ కిసి ఇగ కుంజిత సింబల్ మంత, కీ సింబల్, తేన్ పాసి లాస్ట్ ఏనల్ వాయనా. లాస్ట్ ఏనల్ వాసి ఫరల్ తున్ వెంకి పిసి అవసరం వాయనే కే రైట్ పాసి ప్లే కిసి ఊడన. మా ఫరల్ బాన్ వీడియో బాన్ తాకంత, ఫరల్ తాకసే మన. మల్ల నెక్స్ట్ బతల్, లేయర్ తా సంజి, మీడియా తా సంజి, 1:1 బోర్డర్ మనంత, అదు బోర్డర్ ఏతానా. బోర్డర్ సెలెక్ట్ కిసి కత్తిర పక్కత సింబల్ తున్ పాసి ఇది రెడ్ బాక్స్ తున్ పాసి రైట్ పాసి మల్ల తా తెసి సెలెక్ట్ కిసి తేన్ లాస్ట్ ఏన డ్రాగ్ కియానా. ఓకే, మల్ల ఫస్ట్ న వాసి ఫరల్ బ్యూటిఫుల్ ఇంజె వాట్క బ్యూటిఫుల్ మూమెంట్. తేన్ జరా జూమ్ కిసి గేరా గేర్‌సి తేన్ లాస్ట్ ఏన డ్రాగ్ కియానా. రైట్ పాసి మల్ల ఫస్ట్ వాసి చాలు కిసి ఊడన. హైలైట్ వాసి మల్ల ఆడియో తా సంజి, పాట బాగ మంత ఫోల్డర్ న సంజి, పాట తాసి ఊడన. నన్న బద్గిర ఉంది టైమ్ పాస్ ఏతాంతాను. చాలు కిసి ఊడన. హైలైట్ వాత. ఇచ్చోర్ ఫ్రెండ్స్, వీడియో క్రియేట్ కియవల్ కంప్లీట్ ఆత. నా కైన్ మాస్టర్ ఫోన్ ఆజర ఇక్కే షేర్ సింబల్ మంత, తేన్ పాసి ఎక్స్‌పోర్ట్ పాతేకే రైట్, వీడియో క్రియేట్ ఆత. Thank you friends, thank you for watching. Please like and share.